Dari pusat keramaian Kota Daeng, inilah 105,9 FM, Gamasi, Gaya Makassar, ada di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sallo maki', Daeng Kio'. Wah, betul mereka, kamma tong anu, baba. Temaki' kanai. Napangurukka' baba supaya patalanjoi sitabangi pas ri Jalan Gunung Latimojong. Iya. Ingapa na sikali ricci-ricci kukana, "Oh, male." La na anu maki' bosi, ingka tenaji. Alhamdulillah, sa'gengku antama' mae. Tapi nama tanda-tanda la bosi, ya? Iya, antama'mi kutaeng musim penghujan. Iya, sambalu mesin niaka pilangngeri, alhamdulillah. Dasi na dasi mesin nia' ngaseng jaki' sannang-sannang pa'mai', andallekangi jama-jamanta, yareka nia' maki' massing istirahat. Iya. Iya, anjo kata-kata, Daeng Jinne, sangkana tojenne biasa jinne nilangngere', napau taua mingka tena sibattuanna. Tabe', iya, misalna nikana, iya, tau toa tu mala'biritta. Iya. Tau toa ma- Tau toa tu mala'biritta. Tau toa tu mala'biritta. Iya. Iya. Injo sama na nipaua injo punna nia' acara-acara injo mae, khususna injo pembuka, MC ya. Iya. Atau bicara tu mala'biritta, pasti, iya, napaua injo bicaranya. Iya. Mingka injo biasa injo ana'-anatta injo Mangkasara' bapa'na, amma'na, mingka tena kumassing battuanna. Iya, karena tenamo injo nanapake injo bahasaya ri, ri balla', ri balla'-balla'na injo, ri lingkunganna. Iya. Apalagi ana'-ana' ri kamma-kammaya anne, langkara'mi nilangngere' a'bicara Mangkasara'. Langkara'mi bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Tapi jopoi bahasa gaul. Ya. A'basa gaulki. A'basa gaulki. Iya, a'basa gaulki. Katte totoa iya, naturungang tommaki' injo. Tapi iya, bina-binawang, bina-binawang injo ri ana'-anaka. Misalna kepo. Kepo. Iya. Anu we, iya, iya we. Apa antu kali? Baji'na tonja ri dini mene, iya, misina Radio Gamasi, Daeng Jinne. Iya. Untuk melestarikan jinne kalukunya Mangkasara'. Iya. Salah satunya ikatte anne rua. Iya. Iya. Siagang anjo mae, masih sambalutta. Masih, iya, sambalukka, iya, siagang pengelola acara Baruga khususnya. Iya. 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 Sollanna anne bahasa Mangkasaraka tena nalate. Nalate. Iya. Lama-lama istilahnya. Sikali lanynyaki. Iya. Iya. Kamma anjo. Iya. Kani anjo agangku, Daeng Kio', iya, tena nangisseng bicara Mangkasara'. Iya. Tapi sikalinna napilangngeri inni acara Barugaya riolo njo, iya, beberapa tahun yang lalu, pertama njo napilangngeri nakana, "Ih, bahasa apa inni?" Iya. "Makassar di, beru battu njo." Tapi anjo kucini' ia carana, kan riolo njo kulleji taua rekam, iya, narekam, narekam, iya, atau nacata'ki, nacata'ki kosakata niaka, kosakata nipau, niaka, iya, nipau, nampa nallei nappakkutanangang, betul, kana apa nikanang, apa nibattuanna, apa battuanna, kapang pemakaiannya, kapang pemakaiannya, iya, dan bagaimana anunna, pengucapanna. Iya, anu, intonasinya, intonasinya, iya, iya. Alhamdulillah, cara'deki bicara, cara'deki Makassara'. Jadi, mudah-mudahan Radio Gamasi nakkulle mengemban misi melestarikan. Insya Allah. Ya, bahasa dan budaya Makassar, Daeng Jinne. Iya. Bahkan, punna tena kusala, kaya injo mpaui, Daeng Kio', iya, nia' salah se're anne fans-ta atau sambalu'na Gamasi, niareng Pa' Asrianto, iya, ri NTT, iya, Labuang Bajo. Iya. Baita langngere' anne. Iya, asli Bima. Asli Bima. Iya. Tapi dia pintar bahasa Makassar. Tapi cara'deki bicara Makassara'. Alhamdulillah, iya, iya. Sangnging napilangngeri tongi acara Barugaya. Iya. Jari, iya, pernah talipongi, a'bicara Mangkasaraki. Alhamdulillah, iya, alhamdulillah, iya. Nisaremi pa'daengang, pa'daengang, iya, ri Daeng nai, arenna Daeng Bella. Daeng Bella, atas kan, Bella, Bella juga. Iya, boleh Bella, iya, toh? Iya. Daeng Bella. Daeng Bella, iya. Le'baki injo natalipong ustazka, Ustaz ATM, iya, nakana, "Ih, tau kemaeki?" Nakana, "Teai tu Mangkasara'." Nakana, "Ih, ngapa pe nakilancara' kamma bicara Makassar?" Nakana, "Kupilajari ka sanging kupilangngeri tau ri teman kita." Alhamdulillah. Nakana, "Oh, jari tau apaki?" Nakana, "Nakke tau Bima, asli Bima, NTB asli. NTB, iya." Tapi jai Makassar na mita. Iya. Ya. Jadi lanjut kita, Jinne. Iya. Anne tallu kata-kata anne biasa nipake ri tau bicara. Pertama biasa nakana, "Tau toa tumala'biritta." Tau toa tuningaita. Iya. Tau toa tunipassangalita. Iya. Niaka hadere'. Battuanna anjo. Ya. Battuanna injo pertama, tumala'biritta orang yang dihormati. Iya. Orang mala'bi'. Punna makatepu'sa mala'bi'. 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 Iya. Kata mala'biritta. Mala'biritta. Ya, artinya yang kita hormati semua. Nah, yang kedua, tuningaita. Iya. Orang yang kita sayangi. Iya. Ya. Yang ketiga, tunipassangalita, orang pilihanta. Oh, iya, iya. Itu. Passangali orang pilihan. Orang pilihan. Jari, kan yakin semua manakang. Iya. Tapi satu dua itu tetap orang pilihan. Iya. Ya, iya minjo tupilih, tupassangalita Daeng Jinne. Punna nia' acara, biasa nipariolo punna korongtigi tawwa. Iya. Nah, saba' nia' tonjo, nia' anjo kelebihanna. Ero' na jadi kucuri ri anak kan? Iya. Tapi jai tong biasa tau salah paham punna tenamo na Tena naissengi. Iya. Nakana ngapa nia' mentang-mentang nia' jabatanna? Nia' jabatanna. Ya, tena ri jabatanna. Iya. Tapi suksesnya membina rumah tangga. Khususnya biasa, rumah tangga. Biasa anjo nicini', dua tallu ana'na, baji' ngaseng agamana, sukses pendidikanna, baji'ki ampe-ampena mae ri tau toana. Iya. Ri pammanakanna. Iya, ini kan lebih curu. Iya, lebih curu. Iya, ini kan tunipassangali. Oh, iya. Kita semua. Iya. Kamu, passangalita. Iya. Dan ini, itu baru-baru nih, bulan Ramadan ini. Iya. Ini tetangganya mau tidur di bawah balla, kan. Saya diberi waktu untuk pengantar jenazah. Iya. Bicara ma', kupake ngasengi tallu. Karena memang tau toa, aji, nampa tau kona jona di tonro aja. Jadi kukanamo, bapak-bapak, ibu-ibu, sari'battang tumala'biritta. Iya. Inne tau toa, inne tau moteranga, tumala'biritta, tuningaita, Iya. tunipassangalita, almarhum Haji bla bla bla. Iya. Bahkan dia bicara nyinne, nia' kutanaki? Tokoh masyarakat. Oh. Nakana ero' kutana sonde, Haji Kio'. Kenapa kutaeng? Nakana, "Nia' anjo kata-kata terakhir, maka tallu anjo kisa'bu', apa anjo battuanna?" Oh, iya. Kereanga, nakana anjo maka tallua. Kukana, oh, pertama tumala'biritta. Kedua, tuningaita. Ketiga, tunipassangalita. Apa anjo battuanna, Daeng? Iya. Kukana tunipassangalita orang pilihan kita. Nah, tokoh jadi ini. Iya. Tokoh masyarakat. Iya. Malah tokoh pendidikan. Iya. Tapi mungkin karena langka kita langka. Iya, sehingga langka lagi napau, sehingga asing sebetulnya. Iya. Nah, mudah-mudahan dengan nipau jelo Daeng Jinne, Iya. nah, biasa mo tong napau, di muka umum napake mi. Iya. Saba' anne kan tunipassangali orang pilihan. Orang pilihan. Iya, orang pilihan. Iya. Thank you, Pak Makana, Pak Kidi. Insya Allah, berarti rasa di Bandra, insya Allah. Jumat depan, insya Allah. Iya, sianna' paki motere'. Insya Allah. Pakai kasar kamaya. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mari, Kidi. Mari.